কি রে? কি রে? আমারে সব ধমকি দেয়। আরে, দাও আছে আমার। না খেলে হালে দিব। না খেলে হালে দিব। আরে কৃষ্ণ। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Guni te mna fra me. Helme helmo chomo chombo te bike lo na fra me. Chiki pots mo le ba mo lo. Aku laga ja fra te Amarpur laga te. Chiki kribini ga bala vlog ma. Ri do pra me. Sa ro la le, sa ki ju la le, apa to to. Ngo ko ole sa ro ole sa ro ma. Mani le ka thok po, kra far mo lo. No ka ma ndi. Sa kra ba chiki subscribe, le ka te ma lo. Mo lo kribini ga, ki ju pra me ngala po. So guys, finally ngo ko hotel bazar ro ma lo. Bijono munu kyo ga hotel bazar choba hire, eda roi malagu main road mare. Ida beshi na ba, ya par Amarpur la mala, non stop Amarpur la ho. Acha ki jula le, rijo simi bala, rijo na ba, pra mi, ngo acha ki jula ka del mola mola, ku topo. Aku, dari pa chi kya tu isi. Kribini ke bala. Ngo ta kani ba ku thoko to mala, Amarpur la ka te non stop la ho. De aku bike ngai ngani ba nga sa mele de aku sa le mala de. Mala sa le ho bike. Ni mo chare. Main road ma gari gari la mala. Beshi noise ro grare. Kya kya beshi adjust kan lo phi. Ro vlog series chapra te shai shai vlog le ho. Lu vlog che che bongro ma che che na. Mi aku te mal de thing mo te yong bo. Bala lage me, mala mare pra mi ngas ki tu la le chale. Hoto lo malo. Ni thing mo te char me wa balu. Lar bia. Wa ma. Singo go, Udaipur ra malo, Udaipur ma, Matar bari ma malo. Mo ja go, hotel mo ga malo. Iga ni mala ho, mo ni chare. Welcome to Chabimura Festival, chona. Chabimura Festival, chona. Hai? Finally ngo Amarpur, ei je, ara chapa te Thalchora chona. Amarpur jigani ba Jatanbari road laj do, prai 4 kilometer phe she thi do ra mo. Chala Amarpur, o je sa kore, sorry, Jatanbari thok bia. Che dole ma lo ngo le chapa te IS office dole ma lo go. Dia lu lao phe she mare bo. Mani cha lu le no ka mare pra me nga. Tungi ya pore thoki ka mare pra me. Gura usi. Thik. Char bar do tibia. IS office. Chuki guys ngo ku thok tibia. Ide alu clear clear pra la mo la. IS office dole ka te de cha ku isu. Je ngo pha sa. Mana la ya so pha si bo ya sa ki ju le ka te ma ngo. Lu cha pra te. Che ku ka thok bia. Du la me bala kre ni ga. 12 ta se ko 1 ta kya baji. Tele le, igo tele. Udaipur mro ka Amarpur kya nao. Ide te mro ma che che ro ma ide. Sara ka. Na hang tu na. 150 chu le. Na hang tra chu le, wo nga nga ro be. Umo ke su ke? O che che chu dei. Sara ka. Yare. La tsura la. O, toma le che che rane, Amarpur mo le ki jo che che rai. Iye che de, cha kore, bate ma de. Agartala se tomo bate ma ro. Duita? Ha chi. Un koila. Cha cha u le krong si u krong si. Bate ma, bate ma kore digo. Cha kore krong si u. Ni se te, agu na hau e te ra were, krong si u were. Tra nga sung wei je. No ni na. Mo su ke? Abo ke chot ni ko. O tra sung chi chiri. Pas te mo re no. Tra, tra. Tra tong. Agartala ma chicken 200 kom se kom. Tra tong. Yu be na. Yu la, yu la ne. Yu be ya. Yu be ya. Tong le. Kom mung ya de. Kom mung extra extra na. Sponi mo. Bagra kru de. Bagra. Bera itu le na. Sa sa mi. Isu sa mi. Na sa mi. Tra sung si ko re, tra tong re, na ngo cha. Na. Sa ya. Chi bag rok bu kru. Chi nu ke Sabroom si bag bu kru. Ke to mo ye to. Ko le su ri ya mu pro, ri cha mu pro di su. Hingo te. Tamu Udaipur thane. Lo kra we ho. Kra bile ne. Tokan sponi mo. O, kra ura chiri je. Ngo go je Amarpur thopo, Udaipur mro khamalo. Iti chapa. Mani Riang saro ngo mali de Riang saro. Chige ide. Mani Nahang ro, che che mani toma, raja sra khang ro, charo pura all malo juga. Ide wige de malo ngo. Chaku cha. Asa krong shi jal khari chiko. Krong shi u malo. Mrung la pate bate ma khari chiko. Chaku we ka wanga pa la ka te malo. Tha de. E tha tha. 50. O 50 chura yula bi. De 150 chole matha kharap. Nalo. Mrau mrau. Rea sa mo ta tha khar manglo. Icha mrau chire nga si chum gala khusi. Na kuma tara. Onde. Mrau cha cha mrau lo. Mrau mo. Mrau mo mrau mo. Mrau mo mrau mo iche. Iche le iche le. Minung ma boni icha. Abo ko 50 lo. Omo, omo, omo ponche. Omo, omo, omo ponche. Ise khuila bi tolo yibulo. Bega mi. Para ni lam sa ka wow. Ni lam sa ha. Ise choi choi ima thik location jadu nong de ide. Amarpur cross road ke Udaipur mrok kham il road ma molo. O Amarpur level e poite Dipru ko tamalo, chika phasa Dipru tamalo. Ngo laha chapate me chapate, IS office laha tamalo, chika de nga phasa. Mana laha ya su, koro sika tama me phases ni, mane phases ra malo 2022 ma, 27 tarikh pa me November ma, isu pa exam pa pa siri malo. Ya chaki jo, ngo Amarpur laga malo de chaku jo, cheche mane lo mare benga chi bebari bo. Chika just nga tote choto sa vlog lu me ara do, mane laga me plan biang re, agu laga foka plan biang re, chapate. Ono kote mo ke Chabimura jo laho plan phakare Dumbru lu. Mo ke sungkhu change phakare no ka nga te pore. Chabimura ke ho, nga le tham la ke Chabimura laho mo ya kali. Ise pore tre om la ido le mo kong. Chike nir mo laga mo lo Udaipur, nir mo laga fogo. Ide Udaipur maro kong, ide ko yang sa po ji mo lo. Ide ko ji jam pur ka de ngo, ji jam pur ka de mo das mana cha cha wir mo lo. Na hong sa tara nga chi jo de bala kre. Mil me. Omo ke peso? Tara churi. Iche. 500 lo hi fam. না তো না না। Sra kara chamo inga. না রে। Belung ni tha de mo. Belung tha chunga ya belung tha. Local, local. না খাইলে একবার হালাই দিমু। না খাইলে হালাই দিব। Uncle, কিতা কইছে? না খাইলে হালাই দিব? না খাইলে হালাই দিমু। আরে। ও। নিছি তো আমরা, নিছি তো। ও, আমরা দুইটা নিছি। কি রে? কি রে? আমারে আবার ধমকি দেয়। আরে, দাও আছে আমার। আস্তে, আস্তে, আস্তে। Aro ni chare ma khaini malo, over ni chare hate unlimited ni. Teke, mrong mana gibal ke teman ide gu. Ni nang chare. Ngo gu ita ta de, ita mat ko hire nga pra pra bala. De, le hi tu. Mahadev mondir chore. Adero bal pala kya gu? Ngo Udaipur aho be, ngo Maharani ya, nendero be, Maharani. Kyong mane Maharani, Udaipur Maharani. Maharani area kya ba. Be? Area kya ba? Ya, ya, de. Ya area kya mala, gu de Shiv mondir ko hire. Mahadev mondir chore. Tole diro ba te, Maharani Udaipur te Gumati district. Hole Maharani. Ro de bala, ita ta mala, ta to nga gu prala te, koro ko muji gu prala te, fi shiri ka pi tong ma. Pi tong ma le. Tui. Pi tong ta ma gu. Kre bini ka bala. Di, di, di. Mahadev mondir chore. Jar ni je jong ma la apatoto. Re re ma ligil impra. Par pang ro ma, rwa ro ma, re re ma ligil impra. Khatri re jong tong tang ro ma libo. Te chong ru do rwa de ta re. Suye, jaise ki pra ru tong ro ma ngo be jong tong mram hoyang. Temni de ma la. Mahadev. Suka isu bore tong mram suka tap kri ke me. Job, mane dob do. Sorry. Jom jom mram le. Ya ta ta kri ma. Wa fa lo. Tu, tu yu, yu mram thui. Sime. Nang de de. Oka ma fa me. O, sige me. Hui. Mia ko ngele tire. Baicha dra tu la bai ko thui. Lahama, lahama. Di, baicha. Lahama. Takate apatoto ni buk terima takate. Bro, chiba ni buk terima takate. Wa walo. Amo ja ja mui preva bia. Udi mo le, le ka, udi mo mo gere Matabari ma. Walo. Bōbó mná lu tui. Yu, yu mná lu ótu ka. Sigeme. Hadikio malo mo hadikio. Tio hilo hilo mo chone tama. Buktsiri ma pega chigere ma. De auto kolo me auto. Ya tama ta praga bala kuteju. A tama ta praga. O luhire tama. Kio ma. Oh, no. Finally, finally, rau ya. Oh, the love zone, menang lagi. Oh, ja, menang lagi ja. Itang ma. Kiong ma lo. Dia pra lagi, kuru kuru leng di, leng di, leng. Ye ja main road ma lo. Ye lo menang ma lo gu tong ma tui. Tong pia ma, tong pia ma. Te menang, menang. Ning kro la. Gari lagi tui. Hai? Sitenga thia bachona go. Thila me. Mo ja go ri dang ko ga te. Ri ko ga te. Tenga dang thia ga te. Tenga dang thia ga te. Thi he ba ve ko. Hula, kong lo si hula. Ya, ya. Ngo go Mahade kyo nga, ri dang ko thol ka ma lo. Ya go ya, pang hil ki ngo biu jam ma thoi, thom mam jo in ko ti. Wo do ya. Te chimi jong ngi, oh, go, sorry. Ri dang ko thol ka be go, tenga po sa, tenga po. No, yo te mo ta chi ri ka ya, pur be ka. No, mo ta chi ri ka ma. Khang na pra to la li gra ya, mani khang ja, jong, ngo lu go le mo, ngo pra go le mo. Khang la ya ri ko ko de ngo, khang la ya mani de ma la jong mo. Ikal professional mani de pa de ngo ga, ngo lu mo le, si ngo pra go mani re. Ikal khang la ya jong ri ko ko de tenga pa sa te ka de ya ja ga. Khang pra ma jong si ki, kula ro le ja si ki, ngo lu ro do le ke tenga pa sa te de chimi jong ne re, temni ma lo. Ngo le jong negative ro mo ma lo, je, che che ro, dhormo ko i bo jong negative mo, lu dhormo, jong si ngo ga lu mo le. Chike a nye ko ba mui de pore lu mo lo ye. Wa ba lu mo tra de, pona, mani pona ko mo kyo mani cha de sakri asu, sri den ko tenga pa sa te ka ngo de, mani, ke ha de mo lo Mahade kyo nga, chuka. Ako pu be ka kya re mo lo. Ije ko ri den ko thok te, ashirwad ju thok te mo lo mo ya. Chano la ashirwad ra hot lo. Ikala first time, si ja si ger mo ya. Mo to ji mrang la thui. Khung sa yu ya. Udaipur Maharani area ya ni chawate. Imala Udaipur Maharani area mali che. Chigel asusu do let chigel Amarpur let chigel lep krik lagai de. Ngo kolo chakar Mahade kyong le mala je. Masi jak yo chira ba no. Chigel puru ka. Mane pupar mala pubo kolo ite kyar ba mian har to kyar ya. E chilo ka de mala ngo ko. Aro mani ya Mahade ma ya de kyong mani ja sakri ja. Pishe Pabio ke li bahar li ho. Ri ya ka te pura auto kyar ba mala. E chilo ka de ya. La ha ngo ko. So guys, good morning. Nya ga liba lang wale ba vlog ja end bia ho mi par malo chinga ja edit bia ka gu to wala vlog end bia ho. Vlog ma koro mang liba pra me. Just nga phasa la emne la har malo jot fish Amarpur ma. Eso ma je personal la lo hire, e cheki jul hare. Aya pore IS office la ba lang wale ke po. Jo jo vlog malo just enjoy bia ka fi. Aro next vlog po da le me. Next vlog ja nga ma shege le ho. I hope i vlog koro last yo kere chige, like, comment biange. Aro noto, share vlog nga lu pra ho chesa biang me, chige ku nga imaro bo malo, post bo malo pra me. De ro ba malo, ngo ba malo de. Hey guys, i vlog cha i de end biang lo bia. Next vlog ma dekha pra me, chige bye bye guys.